Hrơi ñu, hrơi 10, blan 8, thŭn 2024. Anŭn yơh abih bang ƀing adơi ta tơhmư̆ laih mơ̆ng tơlơi Ama Kim ră ruai kơ ayŏng adơi ta. Anŭn yơh ta hmư̆, yua ta, anŏ hơget ta hmư̆, jing isi ta ƀuh laih. Ha. Ta ƀu hmư̆ ôh, jing isi lĕ ta thâo ƀuh. Anŭn yơh ta abih bang ƀing ta mơ̆ng thâo kơ mơ̆ng tơlơi ră ruai anai. Ha. Yua Yuan klin, ñu tơjuă anai nao kơ ƀing ta, či thâo mơ̆n. Tơjuă anai nao ƀing ta. Lŏn kơ ƀing ta. Ha. Ñu ta hăt mă lŏn ƀing ta, hăt plư kơ ƀing ta, lŏn anŭn ayŏng adơi. Hăt plư kơ ƀing ta. Mă lŏn ta. Jing lĕ ta tơhăt tơlơi lŏn ta, ñu tơjuă ngă sat kơ ƀing ta. Ta tơhăt mă tơlơi lŏn ta pô, ñu pơdjai kơ ƀing ta. Ƀơi yơh, abih bang ƀing ta či ta thâo pơmĭn tơlơi lŏn ta pô. Hiư̆m pă ta ngă kơ Yuan klin. Hiư̆m pă ta ngă sa pran jua, mă tơlơi lŏn ta Yuan klin ñu mă. Ta thâo laih, Yuan klin, lŏn ñu pô Hà Nội adih. Lŏn ñu anet hloh lŏn Jarai ta. Yua anŭn, ta pơmĭn, đưm laih adih, ta thâo mĭn. Đưm laih adih, lŏn ta. Ta jah tơlơi anai, klă sôl, mă tơlơi adih. Jah čia dêh, tơlơi ƀơ̆ng prŏng ngă ta. Ơ yơh, tơlơi ƀơ̆ng ngă ta, ƀing ta. Truh dơ̆ng, hơnai, ñu, cộng sản ñu rŭng răng. Hiư̆m pă anŭn ñu rŭng răng, ñu mă ƀing ta, ñu krư̆ ƀing ta, ñu pơdjai kơ ƀing ta. Hiư̆m pă ñu ngă dơ̆ng. Anŭn. Yua ñu ngă, tơnai ñu ngă. Ñu ngă lĕ, ayŏng adơi ta pô čar Mi dêh. Dah pơhră ñu. Čô čih nao, plĕ quốc tế, čô čih nao, plĕ quốc tế, čô čih nao, plĕ quốc tế. Ƀơ̆ng hră anŭn. Hiư̆m pă, tơlơi pơhiăp anŭn. Sĭt biă mă, cộng sản ñu tơjuă ngă sat kơ ta. Sĭt biă mă, cộng sản ñu pơdjai kơ ƀing ta. Anŭn yơh, ta jing anai anŭn yơh, ñu rŭng răng kơ ñu. Yua lŏn ta pô. Ñu anai lŏn ñu pô Hà Nội. Ñu huĭ ta mă lŏn anŭn yơh, lĕ ñu rŭng răng kơ ƀing ta. Yua anŭn. Tơdah ta ƀu hmâo ôh lŏn lĕ, ta lŏn cộng sản, pơyăk anŭn. Ta nao čar Mi, păt mơ̆ng dlao Thái. Wă lĕ anŭn lĕ, ta hăt lĕ, đa tĭt lĕ kơ cộng sản dih, ta mă lŏn cộng sản. Ta soh. Ơ yơh, ta soh yơh anŭn. Anai anŭn lĕ, lŏn ta pô anŭn. Ta phŏng quốc tế, djai ta mơ̆n. Mă ta phŏng pô, anŭn pô pă kơ wĭ Liên Hợp Quốc, tơlơi anŭn, nao pô tơlơi anŭn, anŏ arăng ƀơ̆ng prŏng anŭn jing ta, djai ta mơ̆n. Lŏn ta pô. Ƀu djơ̆ lŏn Yuan cộng sản ôh. Čô lŏn cộng sản đĕ ta, ta mă đĕ lŏn cộng sản đĕ ta soh. Ƀơi anŭn ta soh. Jing đĕ anai anŭn lŏn ta pô, ta ƀu hmâo soh ôh. Ta nao pơ quốc hội ta khă mơ̆n. Ta ngă đĕ biên đồ ta pô, biên đồ ta hmâo. Jing ta ƀu hmâo soh ôh. Anŭn đĕ. Yua lŏn Yuan, Yuan ƀu huĭ ta ôh. Lŏn Yuan ñu huĭ ôh, lŏn ñu pô, ñu ƀu huĭ ôh. Mă ta dơ̆ng lĕ, ƀu đuaĭ lĕ ôh lŏn. Yua lŏn Yuan, ta ƀu thâo đuaĭ ôh. Yua lŏn ta pô. Ayŏng adơi ta pô čar Mi ta đuaĭ đĕ, pô Washington DC, quốc tế Hoa Kỳ ta đuaĭ nao ƀing. Ta dŏ pơ anai, dŏ pơ čar Thái, ta kă mơ̆n, ta dŏ pơ Việt Nam mơ̆n, ta pơkĭn pơđuaĭ. Ta dŏ pơ Thái, ta đuaĭ lĕ lŏn anŭn mơ̆n. Tơjuă ngă sat, ngă hua, tơjuă ngă sat mơ̆ng tơlơi đaŏ. Tơjuă ngă sat ƀing ayŏng adơi, anăm tơplah ta. Yua hơget lĕ? Ñu laĭ ñu pô. Ƀing ta tui Dega, Dega. Ƀu hmâo ta. Ta lŏn ta pô, ta ƀu čang. Ñu laĭ. Lăng anŭn ñu tơ. Yua anŭn ñu ta thâo. Yua ta thâo anai hơget anŭn. Ta thâo anŭn mơ̆ng akŏ anŭn lĕ. Hiư̆m pă Yuan tơjuă ngă sat kơ ƀing ta? Ta ƀu djơ̆ ñu ôh, hiư̆m pă Yuan ñu thâo krư̆ ta? Ta ƀu djơ̆ ñu ôh anŭn, hiư̆m pă Yuan thâo pơdjai ta? Yua lĕ. Ñu Hà Nội dih. Ñu rai pơ ta. Ƀu ngă lŏn ta. Yua anŭn. Yua anŭn yơh. Jing lĕ anŭn lĕ. Ñu hăt mă lŏn ta. Ta nao phŏng, pô, ví dụ như, ta hăt mă lŏn ta, ta pô. Samơ̆ ñu ƀu brơi. Hlơi pô ră ruai, lŏn anŭn ñu pơdjai lĕ. Hlơi pô ră ruai, lŏn anŭn ñu pơdjai lĕ. Ră anŭn. Ta anai pran jua ta ƀu hă ta. Samơ̆ lŏn ta pô čang hiư̆m cộng sản pơdjai lĕ kơ ta dơ̆ng. Hiư̆m mơ̆n, cộng sản krư̆ đơi ta dơ̆ng. Lŏn ta pô ta hil. Yuan ñu hil. Ñu hil hơget mơ̆, ñu hil lŏn, lŏn ñu ƀu hmâo. Ñu hăt ta ƀu djai ƀing ta. Ñu hăt ƀing ta ta. Ñu hăt ta mă lŏn ta. Tơnăn, abih bang ayŏng adơi ta, ta thâo ƀuh mơ̆n tơlơi anai lĕ, lĕ hiam lĕ, tơlơi ră ruai ƀing ta. Abih bang ƀing ta lĕ anăn. Dua dơ̆ng kâo tơdah kơ ayŏng adơi ta tơ̆ng, ta thâo lĕ. Mơ̆ng anai kâo tơhmư̆ ƀing ayŏng adơi ta ră ruai mơ̆n, mơ̆ng čar Thái anai jŏk ră ruai. Mơ̆ng čar Mi anai, ană ayŏng adơi ta, ta djai hiăp pit, kâo djai hiăp pit, yua ră ruai, ră djŏ abih bang. Djŏ tơlơi soh. Samơ̆ yua anai, ta čang rơmang kơ anăp anăp anai. Hiư̆m pă. Arăng pơbruă kơ ta. Lŏn čar ană Dega ta. Ta thâo lĕ, ta ƀuh lĕ. Hơdip ta, rơnŭk ta anai lĕ, či ƀuh. Ta hmâo lŏn čar. Hơdip ta, ta či ƀuh. Tơlơi mă bruă, či jing kinh tế, lŏn čar ta pô. Huĭ ta djai gla, huĭ ta djai kơdih, huĭ ta djai kơtia dih. Ta ƀuh ta. Samơ̆ anai hơdip ta, rơnŭk ta yơh, či ƀuh. Lŏn čar, ană Dega ta. Ya, či ƀuh lĕ. Lĕ anăn. Anăn yơh kâo ta ta abih bang ƀing ayŏng adơi ta ta mơ̆ thâo. Abih bang ƀing ayŏng adơi ta anai. Dŏ pơ sang tơ, dŏ mơ̆ huyện, dŏ tỉnh tơ. Ta năng năng gai. Ta đang ngă bruă, ngă plơi pla. Ta đang ngă bruă. Ƀing ayŏng adơi, ană čư̆ čan ta. Anăn yơh. Hlơi pô ngă anŭn. Tŭ sa tơ̆n tơ lŏn čar ană Dega ta. Jing lĕ anŭn yơh, či ngă plơi yơh, či ngă ƀing gih. Či mơi či dŏ anai, ƀu thâo tơlơi mă bruă ngă anai. Anăn yơh abih bang ƀing ayŏng adơi ta thâo hŏ, ta hmư̆ tơlơi anai hŏ. Tơlơi anai lĕ, huĭ ta djai gla, huĭ ta djai kơdih, kơtia dih. Samơ̆ ñu ta či rơnŭk lĕ či rơnŭk ta lĕ. Či hmâo lĕ čar. Ană Dega ta. Ƀu hmâo lĕ rơnŭk păn ta. Či rơnŭk ta yơh. Anŭn yơh kâo bơni abih bang ƀing ta, kâo ră ruai anai, jing lĕ kâo čih tui anai lĕ. Met wa, ayŏng adơi, ama, ơ amĭ. Tơlơi kâo ră ruai anai, jing kâo ƀu nao čih abih bang tui anai lĕ. Kâo bơni ƀing gih lu, tơlơi lăng tơlơi ĕp, tơlơi kâo ră ruai.